สวัสดีเจ้า น้องจื้อนางสาวจิณณพัต ปัญโญ ก่ำลังเฮียนอยู่จั้น ม.6 โฮงเฮียนพะเยาพิทยาคม จังหวัดพะเยาเจ้า วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง จ๊างปู้ก่ำงาเขียว ต๋ำนานเวียงหนองหล่มฮ่องจ๊าง เจิญฮับจมฮับฟังได้เลยเจ้า ไหว้สาไข ขาน ต๋ำนานว่าไว้ ตี้ดอกคำใต้ บ้านป๋างต้งหลวง หนองหล่มฮ่องจ๊าง ต่างฮักแหนหวง หมู่เฮาตึงปวง ดวงดีกว่าอ้าง ได้ฟังนิยาย บุญหลายเสริมสร้าง โจคดีมีตังค์ดังนึก ใบร้อยใบปัน ซ้อนกั๋นเป๋นปึก นึกหยังหื้อได้ทันที อายุวรรณะ พละสุขี ขอหื้อมั่งมี เหมือนกั๋นจู้ผู้ เหมือนกั๋นจู้ผู้ หมู่บ้านป่าสักหลวง บ้านจุ่มเมืองเย็น จาวบ้าน อยู่ดีกิ๋นดี บ่ตุ๊กข์บ่ยาก ข้าวน้ำสมบูรณ์ มีเจ้าเมืองจื้อว่าพญาลิ่นก๋าน มีจ๊างกู้ปารมีตั๋วนึ่ง ตั๋วใหญ่เถิง 12 ศอก มีก๋ำลังนักหนามหาศาล จ๊างตั๋วนี้มีหนังสีดำก่ำ มีงา สีเขียวเหมือนแก้วนิล คนตังหลายก็เลยฮ้องว่า จ๊างปู้ก่ำงาเขียว วันนึ่ง จ๊างตั๋วนี้เกิดตกมัน ไล่ฆ่าแตงคนต๋ายเบอะต๋ายเบอ วัดวาโฮงก๋อง หอฉันหอไตร บ้านจ่องของจาวบ้าน ก็โดนจ๊างเยียะหื้อแหลวหมดกู้จ๊อกกู้แจ่ง คนก็แตกคะแลคะแจ ปากั๋นหนีต๋าย เข้าไปอยู่ในเมืองป่าสักตี้พญาลิ่นก๋านปกครองอยู่หั้น พญาลิ่นก๋านก็เลยสั่งหื้อเสนาอำมาตย์ เก๋ณฑ์คนหื้อมาจ้วยกั๋นขุดคูล้อมเวียง ตึงเมื่อวันละก็เมื่อคืน เปลี่ยนต๋ากั๋นขุด เปลี่ยนต๋ากั๋นยั้ง ขุดแล้วขุดแหม ขุดติ๊กติ๊ก พ่องก็บ่ตันได้เก๋ง มัวก็กั๋วจ๊าง ขอบกกับเสียม ก็สะเด็นไปโดนมือโดนตี๋นปุ๊ด สะเด็นไปค่อย คนได้เจ็บก็ไห้ก็หุยกั๋น ลางคนบ่ฮู้คิงว่ามือปุ๊ดตี๋นปุ๊ด ก็ฟั่งขุดต่อ เปื้อบ่หันแหมกำ นิ้วมือนิ้วตี๋น ตกเหี่ยเต๋มแฟดเจ้า พญาลิ่นก๋านก็ยังบ่ยั้ง สั่งหื้อขะใจ๋จ้วยกั๋นขุดติ๊กติ๊ก ใจ๊เวลาไป 7 วัน 7 คืน เถิงได้เยียะแล้ว ในตี้สุดก็ป้องกั๋นบ่หื้อจ๊างเข้ามาในเมืองได้ คนเขา ก็เลยฮ้องจื้อเมืองป่าสักหลวงใหม่ว่า เวียงฮ้าว แล้วก็ฮ้องจื้อพญาลิ่นก๋านว่า พญาเวียงฮ้าวเจ้า ตังจ๊างปู้ก่ำงาเขียวก็ยังบ่ยั้งตกมัน ไล่เอางวงเอางา ฟาดเข้าฟาดครัวของจาวบ้าน แล้วก็หล่นลงห้วย จ๋นปอไปขำตี้หนองน้ำ คนเขาก็เลยฮ้องจื้อว่า หนองหล่ม มาจ๋นเถิงบ่าเดี่ยวนี้เจ้า แล้วก็มีลูกสาวป้อพญาเจ้าเมืองปัญจนคร ได้ฮู้ข่าวของจ๊างตั๋วนั้น ก็ใค่ได้งาจ๊างมาหื้อป้อ เปื้อมาผดับเสริมปารมี เยียะหื้อบ้านเมืองจ๋ำเริญฮุ่งเฮือง ก็เลยสั่งหื้อเสนาอำมาตย์ ป่าวเอิ้นเจิญจวนจาวบ้านว่า ใผตี้ไปเอางาจ๊างปู้ก่ำงาเขียวตี้เวียงฮ้าวมาได้ จะหื้อคำปันฮ้อย ขณะนั้น มีพรานป่าคนนึ่ง มีวิจาคาถาดี ก็เลยฮับอาสาจะไปเอางาจ๊างปู้ก่ำงาเขียว ตี้เมืองพะเยามาหื้อได้ พรานคนนั้นก็เตียวออกจากเมืองปัญจนคร หลายวันหลายคืน ข้ามป่าข้ามดอย เลาะเส้นตางแม่น้ำยม ลอดเข้าไปตังในถ้ำ ก็มาเถิงบ้านหนองหล่ม มาปะจ๊างปู้ก่ำงาเขียวติดหล่ม ฮ้องอกคางโอย กั้นเสียงขึ้นจากหล่มนั้น นายพรานหันเป๋นจังหวะดี ก็เลยว่าคาถาสะกดจ๊างไว้ แล้วลงไปในหล่มนั้น หวังจะฆ่าจ๊างปู้ก่ำงาเขียว แล้วตัดเอางาไปแลกคำ แต่ก็บ่ใจ้ง่ายๆ อย่างตี้นายพรานกึ๊ดไว้เจ้า จ๊างปู้ก่ำงาเขียวตั๋วนี้ บ่ใจ้จ๊างธรรมดา แตงก็บ่เข้า ฆ่าก็บ่ต๋าย จ๋นนายพรานใจ๋อ่อน ก็เลยปิ๊กไปถามป้อครูบาอาจ๋ารย์ ว่าจะต้องฆ่าจ๊างตั๋วนี้อย่างใด บ่ากองว่าได้กำตอบแล้ว ก็ขะใจ๋ปิ๊กมาฆ่าแหมใหม่ โดยแตงจากต๊อง ปุ้งขึ้นไปตังบน จ๋นจ๊างปู้ก่ำงาเขียวต๋าย กำนี้ก็เกิดอาเพศ มีฝนตกลงมาห่าใหญ่ 7 วัน 7 คืน น้ำท่วมปั๊ดเอาซากของจ๊างปู้ก่ำงาเขียว ไหลลงไปตวยห้วยจ๋นสุดเส้น คนเขาก็เลยฮ้องว่า แม่น้ำฮ่องจ๊าง มาจ๋นเถิงกู้วันนี้เจ้า สวัสดีเจ้า